Hello Zomite, tuni Zogamah vok an koi banga kipia hiam ci en ni maw. Hih pen hiah a vai le a laka khah dingte, kawlkaite te khawng kigawm ding hi in maw, koici bang hiam ci en khawm toto ni maw. Tuna zingsang tungai cia tuisa pen suan phot kul maw. Bang hiam ci le vok an pen a baihsa a vam le antangte kihuan khawm ai cianga a tuisa ding maw, ai bang hileh a lumsak nading cina tuisa suan phot kul e. Tua khitakte hiah kawlkaite maw, kawlkaite pen cianga amau a dinga masala dan suak ve, bang ci dia, ci khawng dan hong suak ve maw, a zesan dan uh hina. A kawlkaite guakai lom piak zawh le zong hoih, a hanga a zesan dan khata zong i tawm piak lo zong hoih ei maw. Hiah hong ngaklah lua hita, liang khenuam liang hita maw, an duh lo ta uh ci dana hina. Hih dana i bawlna pen bang hang hiam ci le gamdanga tung khangthak tampite in vok an kipiak dan thei nai lo ding uh ai cia ci i deihna hi ei maw. Tuna hiah a masala ding mah hi zel ina, nahtang luang hina, a ngek nai lo deuh a hawngte hi ei maw. Vok a ding pen nam tampi vok in pen meh pen a bang ci dia, a kigawm nian uh khawng limsa maw, sia thawn ina meh pen a nit le lim a cih dana vokten zong a tuamtuam duina kentun nahtang luang hita le kawlkaite hita le amau a dinga atsak ziahziah kai ve leh. Tuna hih pen kawlkaite hina, nahtang luang khit cianga kawlkaite hi ina, tua dana i gawm zawh a i piak zawh le zong hoih, i piak zawh kei le zong nahtang luang tawh pawlkhat pia ding, tuate kawlkaite tawh pawlkhat pia ding cih danin zong ama i vaite khawng maw, ama i ante khawng tawh hel leng zong limsa veve uh, neknopsa veve uh cih dan hi. Hih dan i bawlna pen i Zomi tangthu sungah a kihel lo hangin a, i Zomite ngeina khat bang phial hina, i vok an piak dan a kibat kim lo hang a huampia pen vok an tua dana kipia hi man hi ei maw. Tunia ka beel ka tuisa suan tawh paisuk ceuceu ta maw. Vok inn i ci co dia, vok khawina, vok an piakna lam dinga maw. Tun hih pen ka innnuai uh hina, hih i muhna pen a hileh ka vok ante ka koihna uh a tungta hi ngei maw. Tun hiah hih pen ka vokte uh hina, ko tu laitak pen vok thum khawi, a pi khat le a no nih maw. Tuna hiah tuisa pen a langtan ci dia, a hoihna tan ding khat sung phot maw. Tua cianga, a den cianga vai a kihuan sate sung leuleu ding cih dana maw. Tua pen nen pheiphei leu cina a mu nai lote khawngin hoihtak nen phapha un maw. Tuna kawlkaite pen sungsuk phot maw. Hih pen a neuta ding hina, ko vokte pen tuampian ina, a pi in kawlkaite duh lo sese cianga a pia dinga nahtang luang bek hi. Tunia vai a kihuan sa maw, vok a ngiat dinga special taka kihuan pen keu bangzah hiam khat a tui tawh kituak ding le a kawlkaite tawh a kibalance mahmah, a kilawm mahmah lian dinga sungsuk ding. Tua penah a tok ding cih dan hi leuleu maw. Tuna a keu ngana khawng hita ina, tunia hih ci tawh maw. An khawng zong pen kalate bangina a nek cianga sikeu zang lo e. Kei zong khat vei kana sinsin le sikeu sang i khut mah tawh ne ngiat leng lim sese, kei zong vokte khualna cina ka khut tawh toksak ziau maw. Vok an khawng pen i tawh khit cianga khut sil theih hi lelin a kihhuai hi zenzel lo hi ei cih khat a thei nai lo ta di maw. Hi dana maw, a ki i mix ciang i gawm khit cianga hih banga om dia dua hi ei. Tua pen vok an Zogamah a kipiak dan hina. Tun nen toto lai leu cina vok an piak dan pen dan kei bangina midangte i piak dana pe lo, a keu a khatkhat ta sung se lo ina a lomloma prat cia ka sungsuk ziau hi ei maw. Tunia mau zong lop luai ciang ang phu kei e, ei zong no zong, kong an piak nading ngawngsak veu vua cia ken zong a phu phei kei hi ngei maw. Tunia brrr cia maw. Ei a kithak cia brrr i sung pai cianga piak dan a tak khat tua pudung sa a khiatsuk ziau hi ngei. Hih pen i Zogamah koi banga vok an kipia hiam ci a, a en hi a ngei maw. Lungdam ei, Topa thupha maw Zomite.